Hai, ripengrang sakantikon rimchaksoa, ia angni gitalbegipa blog video-na. Dal·de ian ong·a, All Saints Rongara Church-ni manderang, toromni dilgiparang. Shillong Don Bosco Church-ona re·ange visit ka·aniko dakenga aro songreaniko dakenga. Ian Shillong, Rongara to Shillong trip ong·a. Unigimin na·simang angni ma·gipa pagiparang, na·simangba jemangan angni gital ong·genchimode, namnikpagenchimode, like aro sub ka·na gualpanabe, aro bang·bea biaprangko mesokangkugen aro niangkugen. Unigimin na·simang ia kan·dikbegipa video-ko niangpabomo. Unigimin sakantian, ia biaprang an·sengama an·sengja aro nitoama nitoja, na·simang nikangna gita man·gen. Ia bang·gija clip-kosan anga da·o na·simangna on·ata, ia changgipan video grongtaina aro nitainamo. Pilakkon mitela nisoanina.